काय ओ भाभी, रूपली की तबीयत कितरू कई है अबे? शांति, अबे तो ठीक है, अबे तो एक दो रोटी जिमा लागी शांति, ने अबे अनको जीव शाता में है। अबे थोड़ी ऊभी भी हुई जावे, अनके हाथा थी कपड़ा भी फेर ले, ने अनको सब काम कर ले या। काय रूपली, अबे ज्यादा कमजोरी तो नी लागी री के? अबे जीव तो नी घबराई रो के? हाथ पग हऊ व्या के नी व्या? अरे जीजी, अबे ठीक है। दो दिन पहला तो बिल्कुल मारो माथो नी उतरियो तो ना हाथ पग दुखणा बंद नी वी रा था। अबे तो ठीक है, अबे तो मारो जीव भी शाता में है, ने मो दो रोटियां भी भई री है अबे तो। का रे प्रभु, अरे सोरी की तबीयत कितरू कई है? अरे फरक पड़ियो नी पड़ियो? बड़ा दवाखाना में बताई तो कितरू कई फरक है? अरे काकशा, अरे रूपली के डेंगू बताए तो, अरे डेंगू वी गयो तो, ने डेंगू की वजह थी अनके खून में प्लेटा कम पड़ी गई थी। अरे घणी कम प्लेटा रही गी थी अनके। का रे प्रभु, ये प्लेटा कई वे? खून में कशी प्लेटा रे तो कम पड़ी अशी? अरे काकशा, अरे खून में 2 लाख प्लेटा रे, तो अनके खाली 20,000 प्लेटा रेगी थी खून में, तो सब प्लेटा घसी गई थी अनकी। तो का रे प्रभु, ये प्लेटा कई थी फूटी गी? अतरी प्लेटा कम कई थी रेगी? का रे 2 लाख प्लेटा थी ने 20,000 रेगी? कई व्यो अशो? कई बीमारी वेगी रूपली के अशी, जो प्लेटा फूटी गी अतरी? अरे काकशा, अरे खून में प्लेटा रे वो भी कम पड़ी जा, वनती कमजोरी आई जावे, कोई फूटे ऊटे थोड़ी कई। अरे डेंगू में प्लेटा कम पड़े, 2 लाख थी कम प्लेटा रे तो कमजोरी आवा लागी जा। अनके तो 20,000 वंसी थी, 7-8 हजार रुपया लागे ने भर्ती राख्यो वहां बड़ा अस्पताल में। अतरो खर्चो हारा वारा नी करता ही। यो तो आपा ने कीधो, जदी सोरी की तबीयत सही वी। यो तो हऊ रियो के तू ल्यायो रूपली ने बड़ा अस्पताल में वताई लियो, तो अनकी प्लेटा वंसी गी। नी तो मालूम थोड़ी पड़ती गाम में वहां। अरे हारा वारा तो वहां गाम में इंजेक्शन लगाया करता ने गोलियां खवाड़ा करता, तो सोरी और ज्यादा कमजोर हो जाती या। हऊ रियो रे, तू ल्यायो प्रभु। सही की रा काकशा, सोरी आपणे हाथ में आईगी, जो आपा ने इलाज कराई लियो, नी तो हारे रेती तो कई मालूम पड़ती आपा है। वांज बीमार वी ने परेशान या करती है। भाभी, मने तो थारे पहले ही क्यो तो कि मां भाई को सोरो है भणियो पढ़ियो, 10,000 रुपया महीना की प्राइवेट नौकरी है वणके, जो वणके भणी पढ़ी सोरी सही री थी। मां दादो देखवा भी आए तो रूपली है, पर थाने वणे ना वाड़ दियो। वन टेम थी वन की वात मान लेता नी, तो आज रूपली खुश रहती, ने आपा ई दन नी देखना पड़ता। पण थी मारी वात मानो क्या? शांति, तू नवी नवी वाता मत कर यहाँ। अणी सोरी यो घर वगाड़ा की कोशिश मत कर। अणी हारेज जागा है तो कशो नवो मांडो, कोई नवा मांडा नी करना मांके तो। थो सोरिये मलवा आई, मल ने फोकट की वाता मत कर, थारे घर जा। सब अणी रूपली की बाई की गलती है। मु तो मेलनो नी सरो सोरी है। अने अड़ कीधी ने मेलाई। वहां थी मारसाब आया था, मारसाब की बात मान ली अने। मो तो विश्वास ही कोन तो कि मकोड़ो सही आदमी है। पर अणकी बाई मानी कोनी है। नानी सोरी एक बार वहां धकेली। हैं? तो सोरी, मारे सोरी अतरी मांदी होईगी। हऊ नरोगी सोरी थी मारे तो, तो बीमार करने वापस मोकली वणाने। अरे जीशा, ओ भाई, अरे वण में वण हारा वारा की कई गलती कोनी। वणान तो मो खाली एक बार कुड़े जावा ही क्यो तो, मनेज अड़ कीदी ने मु चली गी थी। वणान तो मो मना भी कीधो तो, वणान तो मो क्यो तो कि खाली जणाए पाणी पाई दे, बाकी अण में मकोड़ो काम बढ़िया वीजागा, वी हऊ काम कर लेगा। पर मने अड़ कीधी ने मने सोयाबीन कटाया आखो दन, जनती मारी तबीयत खराब हुई। रूपली, अणमें थारी कई गलती कोनी। थो कुड़े जावा ही क्यो, तू गई। माने थो आज तक नी क्यो कि तू कुड़े जा, तो तू नी गई। अबे तू थोड़ी हमजे अतरी कई। थने दुनियादारी नी देखी नानी। अणी बले थने वणा की वात मान ली। थारा होराजी ने तो मो यहाँ क्यो तो कि मांके तो लाड़िए कुड़े नी मेलनी शा। खाली घर को काम कर ले तो ही घणी मांके तो। तो फिर वणा ने कितरू कुड़े मेल दी, हैं? कितरू विश्वास करो शा लोगा पे? प्रभु, थोड़ो ठंडा दिमाग थी विचार करजे नाना। देख, सोरी की जिंदगी को सवाल है। सोरिया घर में बेवाड़ी नी सको। देख, सोरिया तो अणा के हारे आती जाती हऊ लागे। तो ज्यादा अड़ मत करजे तू। ने जो अणी रूपली को मन वे वशो काम करजे। अणकी जिंदगी को सवाल है नाना। थने तो थारी जिंदगी जीवी ली है। अब अणी सोरी की होचजे थोड़ी, ने ज्यादा अड़ मत करजे। अरे काकशा, अरे मूं तो मूं ई हमजूं के सोरिया आती जाती हऊ लागे। अड़वा री तो वात ही कोनी। पर आंका देखता मूं सोरिये कुड़ा में तो लाकी सकूं कई? मारी सोरी चार दन नी रुकी वां, ने वणा सोयाबीन काटा मेल दी। आज तो तप्पी रो तो। अणी सोरिये कदी मने मारे यां गांव में मने कदी मेरे का खेत में निंदा नी मोकली। और वणा ने तीन दन में सोयाबीन कटाई जान थी। ये अणी वात को तो होचणो पड़ेगा नी मो, के कितरू कई काम चाल रियो है। बीमारी वारी अशी कई वात कोनी कई, रूपली का भाई जी। आपणे गाम में कतरा लोग बीमार वीरा, ने कने क्यो के सोयाबीन काटा थी डेंगू वे? अणे तो डेंगू व्यो के, तो वो सोयाबीन काटा थी थोड़ी वे कई। ने या तो खाली एक दपोर गई वानी काटवा बले। अणे तो पेले थी बीमार वेणी थी या डेंगू वेणो तो, जो वईगी। अणे में हारा वारा की गलती कोनी। देखो ने, फोकट मन पे नयो नयो वजन मत लो थी। ने हारा वारा के ऊपर अशी वात होचो के वणा ने बीमार कर दी। हाँ लाड़ी, या वात तो सही की री तू। कोई सोयाबीन काटा थी डेंगू वे कई? आपणे गांव में कती जणिया काटी री, कने व्यो कई? वो तो अणे वेवा को थो जो वई गयो, ने अशी टेम पे व्यो के हारे गई ने हुदी वी गयो अणे, तो सब इल्जाम हारा वारा पे गयो। हारा वारा को थोड़ी दोष अण में कई। प्रभु, थोड़ो तू भी दिमाग थी होचजे। अरे थी सब मारो दिमाग खराब मत करो। मन थाकी सबकी एक बार पेला वात मान ली है। अबे थी चुपचाप सब चल जाओ। मारे दिमाग में जो आगा वा मूं करूंगा अबे। कण की वात थी हमजा वारो कोनी मूं। मूं को वेंडो हूं कई? अरे वा नी हमजे तो, मी नवरा बेठा का हमजावा बले। मी जईरा मांके घरे। शांति, थो भी अलग थी केणो पड़ेगा कि तू जा थारे घरे, हैं? या राय देवा आईगी। जईरी हूं, जईरी, मूं को नवरी हूं कई। वो तो मूं हाल चाल पूछा आई थी रूपली का। ने मारे मूं को नवरी हूं कई। मारे तो घणो काम है। यूं रुकी गी मूं। कदी रहूं थारे घरे अबे? थी ठंडा दिमाग थी होसो, ने ज्यादा लोगा के ऊपर कंगीटिया रिया मत वो। आपणे घर को मामलो है, आप ही होची हमजी ने निर्णय लांगा। थी ज्यादा ओवर मत वो लोगा के हामे, ने कई भी मत केता रो, पूरा गांव में वात फैले फोकट। तू तो बोल ही मत, थारी वात पेला मान ली मने। अबे जो भी होसणो है, मो होसणो है, ने जो निर्णय लूंगा, मूं लूंगा। थारी वात माना वारो कोनी मूं।